Matei lapu yo, Bak, mungkin bak listrik, bayar listrik be, keluak Oni mukua unu listrik, token o sakana. Oni tukua minyok mis, uku lok unu mureng, unu be, unu jano gen o, lapen tu, Bak. Terus uku lok unu kileak. Jano, Bak, oso ku terus, ngucap be uku, nyupak be uku. Bak, lok di belalau, nama? Bak, tulung mok anu dompet, Bak, dompet ku, Bak, unu, nukua minyok mis. Minyok sayur, minyok mis. Nah, ibu buku. Nah, warung dio, warung Tante Angel dio, Tante, nak dio na. Mak, ko nak iga matai Angel, ba si tun baik-baik, mak, ko bukan. Terus matai gunung, udah. Nah, dio. Bak, uku ya, Bak. Selek ku, anu, udo. Lah, ko nak kota, Bak. Asuak ni, lah, ko nak arti, masa asuak ni kidek. Lalau moi warung. Lalau gacang. Ade minyok mis, ade? Ade si, wadi, ujung au dio, hal ko si. Ayu, beli minyak manis. Beli minyak manis itu tengah kacau itu. Minyak manis apa sih? Minyak manis. Apa minyak manis? Minyak manis untuk goreng pisang tu. Buat masak, nggak ada. Nggak tahu, coba nanya dulu sama kakakmu. Minyak manis, Ayu. Nggak ada. Ubo lah uyo minyok, minyok si coa namen. Ngomong apa, Dek? Celah. Do'o, weh, kamu namen ke minyak manis, weh. Tanya dulu sama kakak, Dek. Itu. Masa udah jual minyak manis? Nggak ada minyak manis. Weh, bodoh. Lah, saya jaga minyak manis. Yo. Kagean minyak manis, weh. Ada gacang, ubi kuah. Kagean ada mu ya. Lah, kan ko madeak, jadi ko madeak, nasa. Lah, mukua minyak manis nadeak ku. Nak kacau, yo. Coa si minyak manis, minyak sayur, minyak sayur buat goreng ikan, buat goreng ayam, buat goreng segala macam tetek bengeknya. Ya ampun. Ku madeak, ku ba malas ku moi warung awei yo, ba. Wah, dia bakal ba bebaso. Malas ku sebaso. Lah, kalau coa bebaso nak yo, ya, kalau ko macam Thailand ko yo. Nak Indonesia coa bebaso. Minyak manis. Madeak sekolah bebaik, belau ye. Sekolah bebaik, sekolah bebaik, calok. Salah sekolah, nah kumu nano madeak mukua minyok mis. Ke sebab ku manis ngau kumu. Sio, ba, nada ade obai kileak, ala ba ko jam 11 kileak, awei pu sio. Kileak ba ku selek, ba kileak ku madeak ro na. Kumu nano meluak mukua minyok mis, kan? Au. Minyok mis. Au. Baso-baso minyok jano? Minyak, kan? Mis jano? Manis, kan? Jadi mabung gen minyak manis. Tapi kileak uku madeak ni, kileak uku manis, kileak. Aman ade, aman. Amun coba tak ro, manis ni kileak. Bosin ngen Bak. Unu, Tante Angel. Oi. Asu aku nanya ada gaya lo tuan. Minyak manis, minyak manis. Enggak dibilang ini minyak sayur gitu, enggak? Enggak, minyak manis. Minyak sayur, minyak sayur, kok minyak manis yang mana? Sini. Ini bilang ada, ada kata minyak sayur ada. Kamu bilang apaan? Ayo. Minyak manis. Ko karo, ko yo biar bodoh. Lah, kau mana yang kasih minyak sayur? Oh, ade karo. Ko calok natur ko ki. Bilang ribet. Itu adik. Ai, mako ade sisi salah si da. Warung saleak, ko udah saleak da ubo ne da. Mako malas warung yo. Kau mah, Bang. Bak, ko sebut belek, belek tidak ada. Belek tidak. Bak, ko sebut dah tukang sayur, tukang warung, ngelek ko. Serba salah ini mah. Gidong uku lok baik, uku moi yo, uku madeak tu da, tu minyak manis, minyak manis. Weh, kota. Dia bak kota, ya Allah. Kada bak kota, uku coa kulo sebaso da, uku coa kulo sebaso da. Lah, kalau coa kulo sebaso nak yo. Weh, kota. Bodoh. Udah, udah. Udah, ko mau ko. Udah, baik. Coa, ama asal gio ni cegak kulo motor agak kumu naik ke kota ya. Lah, kalau asal ibu baso, masalah baso, lah, nama ko dah lalau ku be. KTP ade ngen uku, ku tengah coa ade caci, no. Dio ku calo, ku lo ilang uku, oh ya. Alah, ba kumu ga mukua mindo lai, oh. Coa, calo guno nak ko da, ya. Wah, kidek, awak kidek, kisiak kulo. Hah? Hah? Lah, kok? Wah, juga asuak, coa ade otak, nem sam rusak bai. Baso, baso Jang. Amen nak Jang, Jang ba. Di mana? Jakarta.